Ngao me yaphan yange ngao ja i, hatüo ke ngao me ja i ngao tam hunang. Wangne, wangpa yaphan me teman-e tenyihpu ju hei wan ma, mapu ju hei wan ye meipu jeng hei inang. Tüophei shu-a taowa hatüo Kahwang ngao me yaphan yange tao ken teipu shemnyu eihalan, shempa eihalan. Ünyu teman mapu nyanao jeinaolan tao hatüo ngao jang-a share ne meng hu teinang. Tenyihpu hatüowa teman jingne right time ngohnang. Ja hei ja te nyüowe tamlak, ja hei ja te encourage ne menge tamlak. Hatüowa tenyih teman jingne right time ngohnang. Tüokhei nang me shinge ngohpu, ünyu nang me Kahwang pungao ümei ngohpu ne meng me aopu jaowe ta ang. Hatüo kaiye nange nang shong me ngohpu kahta ja te nuhei nange nyüowe tampu ne meng kema. Hatüo kahta i me shi nyüo yangle ngoiyapoi. Hatüo me nang ngao ja kaiye iye tüophei mei me ngohpei ja. Tüophei ma opposition ne teman-e Kahwang ngao me nyüowe tam me. Ünyu Kahwang ngao me yaphan yange teman-o lanne kahta ja hei ja shemnyu eihalan, shempei eihalan mongyong ne tam ha. Ünyu mapu kahtalan ju te mongshang ngohpu tang me hatüo Kahwang ngao me yaphan yange teman-e mongyong ne tam ha-o she tao Kahwang ngao phei yaphan yange hatüo ke ngao tamnang. Aope teman-e leiya pei ütinglakpu te leiye yewante Isaiah lei, Isaiah chapter 26 verse 4 te leiwante hatüo ke ngenang teman-e, "Trust in the Lord forever. For the Lord, the Lord himself is the rock eternal." Hatüo ke ngenang. Tao te lei yewante teman-e Kahwang te ütinglaklak teman hatüo wang mang ngohnang. Ünyu teman Kahwange mu iya ngohpu pei, nang i üte ütinglak yange ngohpu ne meng kema tao hatüo khongkümpu nang khongkümpu ne mengpu. Hatüo iye nang te woi phalak ünyu jinjin tepu jingne teman te hatüo mongyongpu hatüo longnyu-a teman phei ngohlak ja she hatüo ke ngaoyang ngohnang. Tüokhei ma hatüo me yaphan yange teman-e ütinglakpu Khrista phei mongjonge teman hatüo ütinglakpu anglak yang. Hüyangpoi tüophei phin ne leiwante teman ütinglak pei, ütinglakpu Khrista tangme ütinglak nangki sheyange teman-e tenyih ngainyih ngao lili te teman-e mong-a teinang. Hüyangpoi hatüo ngao jaipu phei jam te Kahwang te nange tonglak wongpong, Kahwang phei teman jinghei japu hatüo ngohlak wongpong. Tüome meng kema teman-e mongshanglak hango yenang Kahwang ngao me teman-e ngohpu ne meng kema. Ünyu Jeremiah te lei yewante, Jeremiah chapter 17, Jeremiah chapter 17 verse 7 te lei yewante hatüo ke ngenang. Hüyangpoi taowe hatüo ye ilak hüyangpoi numan-e yongmeiye jaipu ne meng kema hatüowa numan-e yahpu oklak. Jeremiah chapter 17 verse 7 te lei yewante teman hatüo yongmei ngenang. Aoyinne teman-e Kahwang te ütinglakpu kahta ja iye muhei manpu kahta no teman hatüo jingne teman-e ngohnang. Tüokhei ma teman hatüo anglak wongpong yang teman ütinglakpu teman-e Khrista me jinte hatüo ngohlak wongpong yang. Ünyu teman-e aope ütinglakpu me Khrista teman te hangke pao tao ülapa laite lei yewante New Testament te leiye yewante New Testament me John, Gospel John te lei yewante Book of God, Gospel John chapter 6 verse 35 te lei yewante hatüo ke ngenang. Aoyinne ütinglakpu phei no, ite hi ütinglak yange monghüm yange ngohpu ne meng kema. Aohe-o iye shi nyüo ye anglak no, shi nyüo angne yetamlak. Ünyu aopu iye yengle ne yetamlak teman iye hipak phi me i phei iye ngoh tamlak hatüo jeng teman te ngao ngohnang. Hangshene Kahwange teman te kenpu, hangshene teman ütinglakpu tangme Kahwang phei kempu ne meng kema hangshene teman te paopu Kahwange teman te hangshene iye teman te meipu teman-e leppu ja me teman-e Kahwang kahta ja nuhoi teman te hangshene Jamnoi ye yoi phei noksa ja ne, ünyu yoiye yonge monghümpu kahta ja noi hashenne teman te yengaopu phei. Hüyangpoi Kahwange teman te hangshenne paopu, ünyu hangshenne kenpu teman hatüo shinglak yang. Ünyu tüophei jamshe teman-e kenpu, Kahwange teman te kenpu jeng te lei yewante teman-e mapu teman-e hatüo ngenang. John 3:16 teman-e hipak phei me hatüo ngao jainang Kahwange kahtoknyu te kenpu jeng teman-e i kahtoknyu te Kahwange kenpu kaiye i halong ja teman kahtoknyu te shon ne tampu. Hüyangpoi hatüo kahtoknyu te teman ünu jingne noi, ünyu Khrista iye jam iye kenpu teman kahtalan te kenpu kaiye i teman ünu jingne i sha i tüo yang i tangpem te ongpu teman ha ye ongnang. Tüokhei Khrista teman te jamoi kennang, Kahwange teman kahtoknyu te kennang. Kahtoknyu te iye yeken shipang tenyihpu yaphan-a teman tangte yepei ha shepu. Hüyangpoi teman te Kahwange kenpu kaiye, ünyu Kahwange iye paopu hatüo sign hao tampu ngohnang tenyihpu yaphan me teman te leiye iwante Kahwang ngao te teman-e lei iwante no. Tüokhei me teman-e üting aopu teman-e hatüo Kahwang ngao me yaphan yange, Kahwange i angpu, Kahwange üt angpu ütah te ngaipu yang she teman-e taiha. Hüyange Kahwange teman te kenpu hangshinne yong hatüopa teman-e taiye tüoha. Hüyange teman-e ünyu tüophei jame Psalms 37, verse 39 to 40 te leiwante tüoklak. Ünyu Proverbs chapter 3, verse 12 te leiwante teman hatüo yongmei tüoklak. Tüokhei me teman-e Kahwange teman te kenpu kaiye kahtoknyu te i halom ja shon, hatüo i halom jam teman te kenpu kaiye teman ünu jingne i tangpem te ongpu. Ünyu teman te iye yeken kema tenyihpu hatüo juheiwan-a teman tangte yepei ha shepu. Hüyangpoi kahtoknyu te iye kenpu, Kahwange kenpu hatüo sign haopu, iye hatüo ütah te ngai hao tampu. Tao numan te tao shinne kenpu numan-e yeshingpu-a she hatüo ütah te hao tampu, ütah te ngaiye tampu hei ngohnang. Tüokhei me teman moilan-e hatüowa hangke shipei no she teman juteih ningneipu yenang. Hüyangpoi tenyihpu yaphan me teman-e Kahwang shongte sho-o she peiha, ünyu Kahwang yampu ngoh ha, hipak phei me teman-e nang toi hei üyongpa ki, üjing toi hei üyongpa ki, teman toisao kahtoknyu toisaopa üyongpa ki, teman hatüopa toisaopa te teman-e lanyikpu yeje, mei me hei teman-e lanyikpu ne yeje hüyangpoi yaha me Kahwang shongte sho-o she peiyange, Kahwang shongte Kahwang yampu phei tenyih teman te Kahwange nyikpu hipak me teman-e peiyange, teman-e Kahwang yampu teman-e ngoh ha. Hüyangpoi Kahwang nyikpu hipak me teman nyik peiyange, nganyih hümnyih teman tokphei me taowe üshinne Kahwange nyikpu hipak me tao yepeipa hangne ngohyangpei no she teman-e phei me no teman juteih mongshange, ünyu phei me teman mongyonge ngohlakpa yeje. Ünyu teman-e mongyonge ngohlei ma tenyihpu yaphan me teman-e Kahwang yampu yeha. Aoshinne Kahwang ngao me teman-e Kahwang ngao-a hipak phei me jainang. Jaiyangki hipak Kahwang ngao tao hipak phei me jainangki she i. Jaipupa jainang teman hipak phei me hüyangpoi teman-e Kahwang kahtalan nao nyüopu, mapu hipak phei me, ütinglak lak jeng, ünyu kenpu jeng, mapu teman-e jainang, hüyangpoi teman tenyih tengoi she teman Christian kahtalan, ünyei ne teman Christian kahtalan-a, teman hatüo ngao Kahwang ngao teman mongjang me nyanne yok, yah yok, teman mongjang me hanne yok. Hatüo kaiye tenyih tengoi she teman-e nyampu ngohnang, teman-e Kahwang te nuhoi ütinglakpu yenangpe no. Hüyangpoi tenyihpu juheiwante teman yah yonge nyam ngohnang, jamhoi nyam ngohnang hüyangpoi teman-e nyamlak yeje ja.